Coucou, axir fell-awen, ɛeslama-nwen, azul fell-awen. J'espère que vous allez bien. Amek i tettilim? Bon vendredi, ass-agi d lǧemɛa, grand ménage. Ḥṣiɣ ara ma yella ma kunemti tiqcicin. Donc, acu kan, cfut kala cfut nekk l'appareil-agi. Voilà. Akken d-nniɣ, ass-agi grand ménage, tenɣa-yi yemma. Teǧǧa-yi ad ṭṭseɣ, ɣef 8 tessaki-yi-d. Kker, kker, yerka wexxam, ad iruḥ wabɛaḍ, ad ikcem wabɛaḍ, neppuri, nfuḥ. Donc, deg ṣṣbeḥ nekkini seyyeq, sired iceṭṭiḍ, umul, ujavel, aql-i futiɣ. Atan mi tturi fukiɣ, atan d lweḥda ɣir. Voilà. Ncallah bien akk i tellam, bon week-end akkit. Dɣa kan ad hedreɣ ɣef yiwen usuji, iqelleq-iyi grave, grave, ijerḥ-iyi ul-iw. Voilà ce que j'ai remarqué, belli ur aɣ-ttwayin ara aṭas les abonnés-inu. Je ne sais pas pourquoi, ugiɣ akk ad fehmeɣ. Tura ilaq ad yi-d-tinim acuɣer ur yi-tettwayim ara s waṭas am zik. Axaṭer les abonnés-inu, Allah ibarek, sɛiɣ. Aql-i presque 120K tura, aṭas quand même, meqqret twacult-nneɣ. Ça me fait plaisir mi d-nemyager akk ar dagi s Leqbayel. Mais, mais, هناك مشكلة كبيرة وخارقة للعادة. Les vues, skud ma d aṣubbu, skud qrib ad kecmeɣ ɣer ddaw lqaɛa, ad ɣzeɣ lbir meqqar ad wen-d-sɛiɣ aman. Ay xeṣṣar! Acuɣer? Pourquoi? Limada? Tkeṛhem-iyi dayen. Acuɣer ur yi-tettwayim ara, ha? Acuɣer ur yi-tettwayim ara am zik? Init-iyi-d acuɣer. Ur wen-ttaɛǧabeɣ ara, teɛyam deg-i, ur ken-id-sseḍsayeɣ ara, sdigutiyeɣ-ken. Acuɣer ur yi-tettwayim ara? Ur ken-ɣaḍeɣ ara akked ɣaci ṭṭuḥ. Annect-agi yid-neɣ acḥal? 118K d'abonnés, 118 000 n Leqbayel, 118 000. Aṭas quand même, Allah ibarek. Mi texma la vidéo uyac, ḥaca ttwayin akka ciṭṭaḥ, mi drus par rapport ar wayen i yi-ttabaɛen. Fehmeɣ ara akk. Donc, init-iyi-d, où est le problème? Nekk axaṭer ur ẓriɣ ara. YouTube, à chaque fois, kettben-iyi-d les remarques-agi, atan ihi tṣubbeḍ, atan ṣubben les vues, atan ur kem-ttwayin ara. Je sais pas. Ahat llan wid yeɛyan deg-i, peut-être llan wid ur sɛan ara akka lbal ad ḍsen. Donc, d ayagi i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Ad wen-d-sɛeddiɣ yuma, yella wacu ad wen-d-iniɣ. Ayma, iyya, iyya. Mselxir fell-awen. Ma yehda-ken Ṛebbi, twayit taqcict, abunit ɣer ɣur-s, parṭajit. Ih, tesderwec-iyi meskint, tɣaḍ-iyi. Xas akken tessuffuɣ-iyi i leɛqel-iw, meɛna d yelli. Tegzem tasa-w, ur tesɛi ara akk les vues. Uyac. D aya i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ay ameɛzuzen. Tebqaw ɛla xir. Ṣaḥit a yemma. Tḥemmel-iyi yemma, xedmeɣ-as akk ccɣel ass-agi, c'est pour ça. Ay, as axxam-ik kecɛiyat, tacemmaɛt. Ma teǧǧam ahat, ur mɛineɣ ara. Ha, kik kecɛiyat, aqadum-ik ad twayeḍ ar kalac. Ma nekk kra yexḍaben intéressé, je suis là. Voilà. Ma yebɣa ad wen-d-iniɣ. Donc, ḥemmleɣ-ken grave, grave. Seqsaɣ-d akka ciṭuḥ fell-awen. Ttḥadaret iman-nwen. Bye bye, bqaw ɛla xir.